Ñukami kapani Susana Amaguaña, kay Agato llaktamanta kapani, kaykupi kawsapani. Y ñukanchik kawsay vidakupika allpakuta llankashpa, allpakukunapi tarpushpa, ñukanchik Pachamamapi, chay Imbabura Taytiku tamyakuta karakpi, Tayta Diosito tamyakuta karakpi, pukuchikpi granokuta mikushpa kawsapanchik. Y ñuka parlashka shimikuka ñuka uchillamanta kaypi ña kay idiomakuwan, kay shimikuwan parlashpa, yachakushpa wiñashka, ña kunankari mayormi kapani. Y shinallatak kunan kay wiñay jovenkuna, warmi genteku kashpapash, kari genteku kashpapash, kikinkunakari más estudiado tukuy kankichik, kay palabra kichwakukunataka yachakushpa, practicashpa, kikinkunapa wawki, pani, ñaña, turi, inocente menorkuna tiyakpipash yachachishpa, ñukanchik kichwa kawsaykutaka na chinkachishpa, kay ropa partekumantapash punta mamakunakarin orejeraskunawanmi karian, sombro churakushkaymanmi karian. Chaykukunataka, bueno, ñukanchikpash chinkachishkanchikmi, pero kay ñukanchik vestuario anakukuna, fachalinakukuna, cinta uma watarishkakuna, tukuy cabal kanchik, shinakukunataka ama chinkachishpa, wawakunata shina wiñachishpa charipashunchik, charipankichik. Y kaykutallami nisha pani, kikinkunapash chaykukunataka mirachishpa, ashtawan runa kawsaykuta ñawpaman apashpa kawsanata yuyapashunchik. Chaykutallami nita ushapani.